Estamos subiendo la colina. Vamos a dar dos días, como a las 6 de la tarde. Sí. ¿Qué hora son? Ah, son las 12. Ya nos sale Kevin. Ya mero. ¿Estás grabando o qué? Sí, un poquillo, pues. ¿Para qué tanta memoria si ni la uso? ¿Qué tanto carga traes? 72. No, está bien. No, puedes grabar chido. Yo estaba grabando desde que tenía como 80 o...